Tuni tak nangma biak khawm ding a program ka la siamte haw a tak tak in nangma'n lei pui tung ta, kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Nangma thu thiangtho sim ding, gen dingin ka kisa ua, keima sim thatu leh gentu, lungthim ngaituana thu nei inlang, nangma doidan leh nangma'n la mite het ding a la doidante bep cha keima pat pawt dingin nang in ei kithuapi dingin la panpina ka hung don uh ahi. Chuleh Hepa, ngaitha mipite haw zosia lungthim ngaituana leh nangma'n control inlang, ka poimaw dan dungzui chiat ua la thu ah nangma'n ei holimpi dingin tin zia haw cheng chu doi in, kipâk thu gen kawm in ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Christmas tun kim nitâk ah thugentu dingin kochuam lawipate'n doisak nai piau a ka chang kha ka kipâk a, kochuam lawipate haw leh Pathian chung in kipâk thu ka hung gen masa hi. Thupi dan ah khan Secretary in a hung simdok ta, thu chu taksa hung chang, a hung chang hi, ti hi thupi ding uh ahi. Bible châng sim ding pantu'n a hung sim ta, khat a panpitu dingin khat hung sim be ing ka tin, Chanchinpha Johan in a ziak bung 1-na châng 14. Chanchinpha Johan in a ziak bung 1-na châng 14 bep hi hung sim ing ka. I Bible thak ua khan pêk 135-na nuai ahi. 135 nuai ahi. Chanchinpha Johan in a ziak bung 1-na châng 14, Pathian thu hung sim ing ka. Tichun, thu chu taksa'n a hung chang a, i lak un a hung chêng a, Pathian Chapa chang khat neisun lopina chu ahina kul tak in, hepina leh thutak ah dim in i la mu hi, i la mu ahi. I Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan ding chiat un malei sawmpiak ta hen la. Thu chu taksa a hung chang a, ti hi Christmas a kimatna ziak ahi, ti kha a masa'n i het ding un dei um ka sa, gen be zel ding chu ka hi. WhatsAppte haw en a, mi gam ah la tung sekte haw kha tu'hin ei gam in ei u chênna India gam sung in a hung tung a, zia khawvel hin chu siat lam a manaw ma ma zing hi ti hi i mu thei ding un a um a. Khristiante sukgentheina, musitna hi a hung khanglian ma ma zing a, mu ngei inla tin uh, mun khenkhat ate chun Christmas season ahi ziakin Santa Claus lukhuk ti deu dan le la kinei chu a, Santa Claus le khoi a kua bang ahile kihe diak puai maw, ti deu dan haw a um a, zia khukte haw bang chu a man u a zep ua, a soisa ua, ahiloleh a form mawngmawng zuakte haw nasan kha le zuak theilo dingin a bawl u. Ahiloleh Khristiante kipawlkhawmna, kikhopkhawmna in a te chi in a va subuai u, a delzak u, a man u. Policete haw le a tung u, hilele bangma a law thei diak pua a, ti di hem, ahiloleh a law diak pua a. Zia hi et ahileh lungthim mat um ma ma zing a. Kochuam lawipate haw bang chu dotna chuam chuamte haw a dong u maw. Zia kawmkâl ah chu ei Khristian khangthak tam tak maite haw hi la aw, Pathian thu le ngaisak man talo maw. A leng un i ti puai maw. Ei lak ah um vang chule ka kinem, ka gingcha puai. A lian zaw, Khristian kiti lian zaw gam ka genna ahi. Khangthak tam tak mai ta, Pathian thu ngaisak man talo. Thu chu taksa bangti hung chan hi em ti le he zo lo, ngai le ngaitua talo. Ahileh bang a ti, thu chu taksa hung chang ziang ahi em tite haw le ngaitua pha talo, he pha talo tampi um ding ahi maw. Ka ngaitua sek a, nang un la ngaitua kha diam ka he pua, ka ngaitua sek a, lungthim mat um ka sa ma ma hi. A bang chu hitaleh tun tak ei thupi hi theidan dan in gen dingin kisa i tin, thu chu taksa a hung chang hi, ti ahi. Johan bung 1-na, châng 1-na khan i Bible châng ei kipia khan, a til in thu a um a, thu chu Pathian tawh um ahi'n, thu chu Pathian ahi, a ti. A til in thu a um a. Zia hi kua, ahiloleh bang ahi em ti hi Johan ma ma in a la genchian ahi. Zia a genchianna chu dan i simna kha le ahi tho a, hilele Johan lekhathot pakhatna bung 1-na châng 1-na khan kua ahi em, bang ahi em ti a til in thu a um a, thu chu Pathian tawh um ahi'n, thu chu Pathian ahi a ti pen hi a hung genchian a. Johan lekhathot pakhatna bung 1-na châng 1-na ah chun, hinna thu a lim ah kipat a la umsa, kei un ka la het uh, ka mit ua ka mu, ka la et zing uh, ka khut ua ka khoi uh, zia hinna chu a hung kilang ta'n, ka la mu tau a, a ti. Zia i Lalpa Jesu Khrista a genna ahi ti chu a kichian ma ma zing a, a nuai lam hi simsukna lai leng a genchian sêmna lai ahi. Thu chu taksa'n a hung chang a ti i thupiu hi tuzan hun ah hin gel thak i tiu. Ahiloleh tu chung Christmas ah hin zia ngaitua i tiu. Zia chu Christmas hung um theina ziak chu ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Nang un le hen la tin uh, ken le ka mu ngai, nang un le la mu ngai ding uh chu bang hem ti leh, Christmas cardte haw i mu ua. Ziate haw ah chun, bang i ti di, bang a hung chuang em, ahiloleh Christmas chanchin kitite haw i gen tak leh bang a um em, bang i gen deu em i ti tak leh, Mari leh Joseph, ahiloleh Bethlehem lam, ahiloleh gan an kuang, ahiloleh belam pute, ahiloleh saklam mipilte leh a dang dangte haw, nausen lim tawh a nu gan an piakna kuang ah a kiang ua um ti haw vel mu dingin a um vek ahi, i het uh ahi maw. Ziate haw panglo hin Christmas a um thei diam? Ziate haw panglo ah chun Christmas chanchin a um thei diam ti kidong leu hin, tuni tak i thupiu, i Bible châng un ei gen piakna ah hin a genchian ma ma ziang a, hi thei ma ma ahi ti a kichian ahi. Christmas i ti tak leh i la focus pen kha a dik ngai ahi ka ti nai chu, tuni tak i thupi dungzui uh maw. Gan an kuang a hem, saklam mipilte a hem, ahiloleh belampute a hem, zia sâng ah kha poimaw zaw chu thu chu taksa hung chang, zia khan Christmas i mat ahi. Zia ah chun thil dang bangma um lo in le a um thei tham ahi. Chanchinpha Mathai ziak leh Luka ziak khu hoi tak chan sim leu chin, Christmas â ding ah bang he ei pau gen ding ah chun a pawlam ahiloleh a decoration, a external cheng kha a gen, a ha focus u. Chanchinpha Johan ziaktu hin ahileh chu a mugil a Khrista ngei a hung pian dan leh thu taksa a hung changna kha Christmas um theina pen kha mugil tak in a gen a, ama hin zia genna ah hin a dangte haw kha focus vak lo ahi. Zia kha chun Christmas i matna ah hin thu chu taksa hung chang, zia kha Christmas i mat theina pen, i mat lawsan pen ahi ti kha hetmil lo ding ahi. A ban ah chun, thu chu Pathian tawh um ahi'n a ti. Bible châng khan thu chu Pathian tawh um ahi'n a ti. Zia umzia hi Trinity, Pathian chu hun zosia um khawm zing ahi dan het ahi. Zia bep chu la mu thei in a um ahi. Thu i ti kha Jesu Khrista ahi ti gen zo ta. Trinity ahi, a lian zaw deu, a niam zaw deu, a sâng zaw deu ti haw um chuam lo, khat um zing ahi dan mu thei dingin a um a. A thupi zaw, a thupi lo zaw um chuam lo ahi dan mu thei in a um ahi. Zia ban ah chun a gen zom a, thu chu Pathian ahi, a hung ti kitna lai ma, thu chu Pathian ahi. Thu i ti chu i Lalpa Jesu Khrista ahi, i Lalpa Jesu Khrista ngei in le bang a gen em i ti le, kei ei mu chu Pa mu ahi, a ti kha. Maw, Chanchinpha Johan ziak ma ma in. Ahiloleh ama'n a gen kitna chun bang hem i ti le, kei tawh Pa chu pakhat ka hiu, a ti'n a la gen ahi. Maw, tichun, a lian zaw, a sâng zaw, a hithei zaw deu, a son tawlawi deu ti kha um lo ahi. Trinity, Pathian ginuai hi zia chu kikhen lo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A title, i Lalpa Jesu Khrista title kipe zosia khu Pathian a hi tho ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A leh, bang a ti, Lalpa Jesu chu taksa hung chang ziang maw? Ama van Pathian chu bangtidan ah taksa hung chang ziang i ti ahileh, i châng tel u Hebrai bung 2-na, châng 14 khan ei gen chian piak a. A tawpna lam kha sim lechin, kichian tak mai in ei gen piak a. Thina ziakin, thina chung ah thuneipa Diabol chu a sukmangthai theina dingin, a ti chu. Diabol a sukmangthai theina dingin i Lalpa Jesu Khrista thu chu taksa hung chang in, nang leh kei gual in a hung piang a, Diabol leh a nasepte haw chu a sukmangthai theina dingin ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Johan thotkhatna bung 3 châng 8 khu le sim leu chin, i Lalpa Jesu Khrista hung kilâkna ziak pen tak chu kichian tak mai in a gen a, hung sim ing ka. Gitlo bawl taphot chu Diabol a pawt ahi. Diabol chun a til ah kipat in gitlo a bawl ta ngal a. Pathian chapa hung kilatna ziak pen chu Diabol nasepte sukmangthai ahi theina ding ahi. Diabol nasepte a sukmangthai theina dingin ahi. Chanchinpha Johan ziak bung 1-na châng 29 kha sim leu chun, en tiam un Pathian belam no, khawvel gitlo pawmangpa saw, a kitin a lai ahi. Diabol nasep chu subei dingin i Lalpa Jesu Khrista chu a hung ahi. I hetchian sêmna dingin a bul lam hung gen leng, Pathian in mihing a siam lai ah khan ama tawh kipawlkhawm ah nuam tak ah um khawm zing ding ah a siam hi ngei ding ahi. Ahinla Pathian in a mihing siamte haw chu robot gual in a control pua. Amau doitelna ah Pathian thu mang ah a hepi thuk ding uh, amau'n le Pathian chu a hepi ngei ding uh, a hepina uh, Pathian a hepina uh, a thumatna uh a suklat ding uh kha Pathian in a doi a. Doitel theina, doitelna i ti diam, doitel theina amau ah chun a koi ta ahi. Zia chun, zia koina mun ah chun, Eden huan ah chun ti tiu i hetthiam sêm ding un, Eden huan ah chun theiga nêk lo ding, la nêk lo ding uh a ti khat a umsak a. Zia chu la nêk ua leh la nêk ni ua thi ding la hiu, ti'n a genpiak a. Zia mun ah chun Diabol dan a i gen pen kha ma, Diabol chu hung kisala in, zia mun ah chun Diabol chu hung kisala in, Pathian in nêk lo ding a ti theiga kha ne dingin mihingte chu a va thêm ta. Zia thep hun ah chun mihingte'n Diabol thugen chu zui lo ah, Pathian thugen kha he zing ah, Pathian thu kha mang ah, Pathian a hepina a suklat theina ding uh etna, chetna, test i ti diam, ahi zing lai ah chun amau chun Pathian thu zui talo in, Diabol a thiampa thugen chu mang in, zia theiga chu a la ne tau a. Pathian thu mat ding lai chu mang talo in, Pathian in nêk lo ding a ti chu a ne tau a. Pathian in a genpiaksa gual in a thi tau a. A thi tau a ka ti leh, taksa nêk nêk ua thi ziang hilo in, thi i ti tak leh kikhen tina ahi ti kha i hetsau ahi. Pathian tawh kipawl talo in, nitâk lam ni nêm sin leh kipawl sekte kha kipawl thei talo in, Pathian amau tawh kipawl ding a chia hileh, a lau in a la kisêl tau a. Zia chu thi, Pathian tawh kikhen ta ti kha a genna ahi ti kha i hetmil lo ding. Zia bep chu hilo in taksa thina le zia khan a lût ahi ti kha i het zui, i tepte ding un doi um ahi. Pathian in ama tawh kumtuang ah um khawm ding, chêng khawm ding, kithua khawm zing ding ah ama lim leh ama mêlpu a la siamte haw kha ama tawh kumkhuatuang ah kikhen mai ding chu ei phal lo in ei hepi ma ma ziang a. Zia chu ei phal lo in zia kikhen ta pen chu gawm khawm kit ding ah chun thu chu taksa a hung chang ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Zia thu taksa hung chang chu i Lalpa Jesu Khrista ahi ti kha le i gen zo ta. A kikhen ta pen kha gawm khawm kit dingin zia nasep chu a hung siam ta ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Tuni ta khun ah hin sawtpi, saupi tampi ka gen gawp ua. I het ding uh doi um ma ma zing chu Christmas kiti hi Pathian chapa in van mun lopi hun taisan ah a siamsa nang leh kei gual ah lei taksa ah kingainiam tak mai ah a hung pianna nikhua thu chu taksa hung chang ah nang leh kei gitlona tatna ding ah nang leh kei a thilsiamte gual ah hung kingaitawm ah khawvel ah taksa hung, a hung na, a hung ngei hi ti hetzingna ah Christmas hi kimang sek ahi ti i hetmil lo ding uh ahi. Christmas kimang mang zing, i mat zaw tak leh metui leh metui lo bep kha het kha hilo dingin Christmas hi kei migilo Pathian tawh kumkhuatuang ah kikhen, ama van khawpi um ah kei gehen meidil ah a nai a sai ti ah um ding pen kha Diabol in zia nasep chu hung sep tâk pen kha, zia Diabol chuleh a nasepte sumangthai dingin Lalpa Jesu Khrista chu thu chu taksa in a hung chang a, kei gual in a hung piang ahi, kei ei tan ding a hung ahi, kei ei tan dingin khawvel ah hin a hung piang ngei hi ti hetzingna kimang ahi ti i hetmil lo ding uh doi um ma ma zing ahi. Christmas ah i geldaw ding uh doi um ma ma zing kit khat chu Pathian hepina a lopi zia, Pathian hepina a thuk zia, Pathian hepina a sân zia, Pathian hepina a let zia, Pathian hepina a sau ziate haw zosia geldawna, hetdawna in mang leu hin Christmas mang a lawk pen, a vangpha pen, a lawting pente chu hi ngei ngei ding i hiu ahi. Chun, thu chu taksa hung chang hi i Lalpa Jesu Khrista nangma leh keima ei tan ding ah, i gitlonate pawmang ding leh Pathian tawh ei khen ta Diabol sumang ding leh zia Diabol nasepte haw zosia chu subei ah nang leh kei Pathian tawh ei gawmkhawm kit ding ah hung ahi ti hi i het u, hi chu i kinei ding un doi um i sa ahi. A thu tawmchai genteu chu thiam thei dingin leh Pathian tawh i leng u kilawikhawm kit, kipawlkhawm kit theina i nei theina ding un a thu i genteu chu pan i chan ding chiat un malei sawmpiak ta inla, kei chan chun hung gen ing ke, kipâk e.